DPW PSSAB Jawa Barat, DPC PSSAB Bandung Barat, DPC PSSAB Kabupaten Bandung, DPC PSSAB Cimahi, suang songon i na huhormati hami, na huholongi hami, Ketua Horong Raja Pande, Ketua Horong Raja Lumban Nahor, Ketua Horong Raja Suhut ni Huta, Ketua Horong Raja Tuan Ringo. Selain dohononnami, mauliate ma di haroronta, mangido partingkian hami satongkin nari, asa songon na pungu jo pomparan ni ompunta di gedung on, ala memang godang dope hupangkilalahon hami di luar. Alani di hita, asa boi nian tamulai acaranta on, marnatampak ma hita di bagas. Di hamu raja i, angka amanta raja, suang songon i inanta soripada, marnatampak ma hita. Jadi, asa tauduti, marhite partingkian na lehet on, na dumenggan on, pinasahat ma parjolo mandok hata sian ketua panitia, Ama Arga Sitohang Boru Batobing, pasahat hata, kata sambutan. Mangarade ma damang raja i, hulahulanami. Tu ginjang on ma, Amang. Tu ginjang on ma, Amang, ketuanami. Shalom, horas, selamat siang, dan salam sejahtera bagi kita semua. Pertama-tama, tentu kita mengucapkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas segala penyertaan dan berkat-Nyalah pada siang hari yang berbahagia ini kita semua dapat berkumpul di tempat ini untuk mengikuti dan menyelenggarakan Pesta Bona Taon Punguan Sitohang Boru Bere Ibebere se-Bandung Raya. Yang kami hormati Ketua Umum Sitohang Boru Bere Ibebere se-Bandung Raya, yang kami hormati penasehat Punguan Sitohang Boru Bere Ibebere se-Bandung Raya, yang kami hormati seluruh pengurus dari sektor Kota Bandung, Bandung Selatan, Bandung Barat, Bandung Timur Jauh, dan Cimahi. Yang kami hormati Ketua Dewan Pengurus Wilayah PSSAB Jawa Barat, yang kami hormati Ketua DPC PSSAB Bandung Raya, yang kami hormati Ketua DPC PSSAB Kabupaten Bandung, yang kami hormati Ketua DPC PSSAB Cimahi, yang kami hormati Ketua Horong Raja Pande, yang kami hormati Ketua Horong Raja Lumban Nahor, yang kami hormati Ketua Horong Raja Suhut ni Huta, yang kami hormati Ketua Horong Raja Tuan Ringo, dan yang kami hormati dan kami muliakan seluruh hadirin keluarga besar Pomparan Sitohang Boru Bere Ibebere se-Bandung Raya. Sebagaimana kita ketahui bersama bahwa penyelenggaraan Pesta Bona Taon yang saat ini kita laksanakan semestinya itu dilaksanakan pada awal tahun 2020. Namun, sebagaimana kita ketahui bahwa ketika saat itu panitia sudah melakukan konsolidasi, panitia sudah melakukan rapat-rapat untuk menyelenggarakan Pesta Bona Taon. Namun, kita tahu bahwa telah terjadi bencana kemanusiaan, yaitu pandemi 19, sehingga rencana yang sudah kami rapatkan terus harus terpaksa ditunda. Dan puji Tuhan, setelah 3 tahun kami menunda penyelenggaraan Pesta Bona Taon, pada hari ini dapat terselenggara. Itulah yang perlu kami sampaikan kepada seluruh hadirin yang saya hormati, apa yang menjadi alasan bahwa Pesta Bona Taon terpaksa harus mundur selama 3 tahun. Hadirin yang saya hormati, saya selaku Ketua Panitia ingin menyampaikan laporan bahwa Pesta Bona Taon pada hari ini dapat diselenggarakan atas segala bantuan, partisipasi, dan perhatian dari seluruh keluarga besar Punguan ataupun Pomparan Sitohang Boru Bere Ibebere sebanyak 212 KK. Itu adalah merupakan gabungan dari komunitas arisan dan di luar kelompok arisan. Sekali lagi, terima kasih atas segala dedikasinya, atas segala bantuannya, sehingga acara ini dapat terselenggara. Dan saya juga ingin menyampaikan kepada seluruh pengurus, pengurus panitia yang telah dengan begitu semangatnya memberikan perhatian dan sumbangan pemikiran, tenaga, dan pikiran, serta baik moral dan material, sehingga acara ini dapat terselenggara. Tentunya, saya tidak akan berpanjang lebar dalam memberikan kata sambutan selaku panitia, dan akhir kata, saya sekali lagi menyampaikan ucapan terima kasih atas perhatian, partisipasi, dedikasi daripada seluruh keluarga besar Pomparan Sitohang Boru Bere yang telah memberikan perhatiannya sehingga acara ini terselenggara. Dan akhir kata, saya ingin menyampaikan permohonan maaf apabila dalam pelaksanaan kegiatan ini masih ada hal-hal yang kurang sempurna dan kurang berkenan bagi hadirin yang saya muliakan. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa mencurahkan berkat, kesehatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan, serta perlindungan-Nya kepada kita semua. Amin. Terima kasih. Horas. Ya, tepuk tangan ma hita tu amang ketua panitia. Luar biasa ketua. Terima kasih atas kinerjanya terus untuk membuat lebih maju depannya. Alani di hita saluhutna, saonari diuduti ma muse di kata sambutan. Jadi, tobang ia mana di ketua panitia nian 2020 Maret satu pokoknya nama Pesta Bona Taon, pergantian pengurus. Alai ala masa ma PSBB tinggi, gabe diundur ma pesta bona taon, alai anggo pergantian pengurus tetap do dipatupa marhite Zoom. Di sada ni roha di punguan Sitohang, ingkon di pesta na uli i do pasahaton ni angka serah terima jabatan. Jadi, mardalan tu tingki, memang nunga terpilih yang ketua 2021-2027. Alai ingkon di tingki pesta na uli do pasahaton angka hata na uli do. Alai marhite on, berontak hami ma tu jolo. Amang ketua periode 2010-2020, amang sintua BM Sitohang boru Sagala Ompu Atur. Hupatingki, paradahon ma ro ma damang tu jolo pasahathon hata na uli, hata na denggan tu punguanta. Salam. Parjolo-jolo tadok jo parhorasan di hita na marhahamaranggi Ompu Tuan Situmorang. Hidup Situmorang Sipitu Ama. Hidup. Hidup Situmorang Sipitu Ama. Hidup! Jaya Situmorang Sipitu Ama! Jaya! Horas, mauliate. Parhorasan ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu haha doli nami na huundang hami, na huparsangapi hami, DPW PSSAB se-Jawa Barat. Na paduahon DPC PSSAB Bandung Raya, DPC PSSAB Kabupaten Bandung, DPC PSSAB Cimahi, Ketua Horong Raja Pande, Ketua Horong Raja Lumban Nahor, Ketua Horong Raja Suhut ni Huta, Ketua Horong Raja Sarimagelang, parhorasan ma di hita saluhutna. Na huparsangapi hami, penasehat ni Sitohang, Profesor Doktor B.M. Sitohang boru Gultom. Dohot suang songon i penasehat yang kedua, S.F.R. Sitohang boru Sinaga, Amani Muti. Na huparsangapi hami, Ketua Pelaksana Partangiangan Bona Taon Sitohang boru, bere, ibebere. Di hamu haha doli nami, raja i, raja pomparan ni Ompu Tuan Situmorang. Hami anggi doli nami nuaeng na merayakan pomparan ni Ompu Pangaribuan na marpestahon Partangiangan Bona Taon 2023 on, topatna i tanggal 30 April 2023 on. Bah, sebenarna ala ni COVID songon na nidok ni nangkin, molo perayaan on sebenarna na taon 2020, ala nunga sae tugas ni ketua na parjolo, ima ketua Sintua B.N. Sitohang manang Ompu Atur Sitohang boru Sagala. Alai laos dipasada ma i apala di tingki on. Di bona taon 2023 on, tanggal 30 April on, jadi pemimpinan ni ketua baru annon na naeng sinantikonta, jadi 2023 tu 2026 muse. Alana nunga melalui Zoom, na taon 2020 i melalui Zoom. Resmi jadi ketua, naung terpilih, ima amanta S. Sitohang, inang i boru Sinaga, Amani Marta. Mauliate ma parjolo hudok hami tu panitia pesta partangiangan bona taon, Amani Arga Sitohang, inang i boru Tobing, na denggan mardalan dohot angka uduranna saluhut na mangulahon ulaon, ima memimpin pesta bona taon partangiangan Sitohang, boi mardalan dohot denggan, mardalan dohot angka dana na boi lengkap tu sude ulaon sadari on. Atas kerja kerasnya, kami mengucapkan terima kasih tu amang ketua pelaksana bona taon Ompu Pangaribuan Sitohang boru bere se-Bandung Raya. Suang songon i nang sekretaris dohot bendaharana, tongtong hami mandok mauliate. Di hita saluhutna, undangan nami manang na boru, bere, ibebere Sitohang saluhutna, songon laporan na masuk sadari on, na dohot anggota ni arisan 127 KK, non anggota arisan 25 KK. Jadi pungu Sitohang boru, bere, ibebere se-Bandung Raya on 212 KK ma jumlahna na boi dope tardaftar. Alani i di hita saluhutna pomparan ni Ompu Pangaribuan, sada ma hita mangulahon angka ulaon na denggan i di punguan dohot di arisan. Songon nidok ni tema di sadari on, masitaon, masiantoan, masipajujuan tu holong dohot angka tubu angka ulaon na denggan. Ndang adong na hurang be molo ta saulaon hita mangulahon angka na denggan i. Jala masipajujuan, masipatogutoguan. Asa tapadenggan ma punguanta on. Pos rohanami di ketua na tarpillit na taresmihon annon sadari on, hudengganna pengurusan ni Sitohang boru, bere, ibebere se-Bandung Raya on. Molo sian laporan sian hami, di taon 2017 sahat tu taon 2020, mardalan do dohot denggan ulaonta. Jala sisada ulaon do hita pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama se-Bandung Raya. Molo tung pe so boi hita rap saluhut di angka anggota, boru, bere, ibebere, situasi angka na menentukan, anggo hita tetap hadir di tiap adong angka ulaonta, di ingananta pe masing-masing dohot di punguanta na balga i. Jadi hami mandok, di dia pe hita maringanan, ingkon sada do hita tong, di ingananta pe, di lingkungan masing-masing, pomparan ni Ompu Tuan Situmorang tetap satu di dalam punguan, dos arsak dohot holong ni roha, dos manang las ni roha, ingkon sisada ulaon do hita saluhut. I do anggo tona ni ompunta tu hita. Jala aha pe na taula, ingkon pasiboto ma haha dolinta. Jala ha doli nami pe mandok mauliate ma hami di sude di haroromuna. Di sadihari diundang hami hamuna. Nang pe molo tung pe horong-horong i manang dua manang tolu keluarga, sada ulaon, sada horong, hubereng hami kehadiran i, di hami anggi dolimu pomparan ni Ompu Tuan Situmorang, tetap do hamu ro mandapothon hami songon anggi dolimu pomparan ni Ompu Pangaribuan di Sitohang. Jadi mandok mauliate situtu hami di saluhutna. Anggiat ma antong di bagasan ari partangiangan pomparan ni Ompu Pangaribuan sadari on, boi hita sada rampak tu dolok, rampak tu toruan, mangalangka tu ginjang, manumpak tu toru. Asa marlas ni roha ma hita. Asa songon nidok ni situatua dohonon, tampulak sibaganding di dolok ni pangiringan. Horas ma hita na marhahamaranggi dohot na marboru, tongtong ma hita marsipairingiringan. Molo songon i pe hata na jempek sian hami, ndang pola ganjang dohononku, ala ndang pola godang huboto cerita sebenarna, manang di dia pe, alana angka na balga-balga di pangartoan. Jadi mauliate tadokkon, boi ahu margabung di taon, molo so sala taon 96 ma nga margabung di hita Sipitu Ama. Taon 96 margabung, taon 94 margabung di Sitohang pomparan ni Ompu Pangaribuan. Baru asa hulahula i marga Sagala. Untuk laporan keuangan annon, patupaon do buku untuk laporan keuangan na marihut i ma tu ulaonta sadari on, pesta bona taon partangiangan pomparan ni Ompu Pangaribuan. Songon i ma pinabotohon hita saluhutna di bagasan las ni roha, anggiat tong hita dirahmati Tuhan dohot unduk ni roha. Hami mandok mauliate sian pengurus lama tu hita saluhutna. Mauliate ma, horas. Ya, tepuk tangan buat Amang Ketua Lama. Mauliate ma Among di karya ni Amang di punguan ni Sitohang naung mardalan dohot denggan. Tuhanta ma tongtong na mamasumasu di angka pardalanan ni ngolu ni Among na tuatua i, na tongtong boi dope. Antong saonari naek ma posisi ni damang on gabe penasehat ni punguan Sitohang se-Bandung Raya. Masihol do, mangkirim do hami Amang sebagai penasehat di angka nasehat na uli tu hami sundut na umposo. Mauliate ma di ketua 2017 nang 2020. Saonari sahat ma tu Amang Ketua naung tarpillit. Memang secara hitung-hitungan nunga tarpillit na tuatua on di taon 2020. Jala mangkobasi Amang on di taon 2020. Pinasahat partingkian on mandok hata na uli, hata na denggan tu ketua na tarpilih muse, Ama Marta Sitohang boru Sinaga. Waktu dohot tempat, persilahkan kami ma tu damang ketua umum nami. Salut. Salut. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma tutu, Amang. Parjolo ma hita mandok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i, ala tangkas tapangkilalahon asi dohot holong ni rohana boi hita pajumpang bohi, marlas ni roha di apala tingki on. I ma di na marsada ni roha hita, pomparan ni Ompu Tuan Pangaribuan Sitohang Dori Mangambat, Raja Itubungna dohot Ompu Bona ni Onan. Parjolo mauliate dipasahat roha nami tu hamu, Amang nami parhalado, Amang Pendeta Sianturi dohot jajaranna, na mangalean paniroion dohot parantum hata ni Amanta Debata di tonga-tonga ni parpunguan nami, Punguan Sitohang Boru Bere na adong di Bandung Raya on. Ndang tarbalas hami marhite-hite pambahenan. Alai martangiang na gomos do hami tu hamu, Amang, asa anggiat Amanta Debata na mangalean ganjang ni umur di hamuna, asa boi muse hamuna maniroi, pararathon barita na pinasahat ni Amanta Debata di tonga-tongamuna. Jadi mauliate ma sahali nai hupasahat hami tu Amanta Pendeta Sianturi. Na paduahon, mauliate dipasahat roha nami tu Amanta Bapak Arga sebagai Ketua Panitia Bona Taon Sitohang 2023. Jadi molo Amanta on na leleng, ndang boto be na 30 hali be sebagai Panitia Bona Taon Amanta on. Sukses terus Sitohang dibahen Amanta on. Jadi asa tatanda sude, on ma Amanta Sintua Bapak Arga Sitohang, Inanta boru Tobi. Tidak jangan dia, susah saya tidak kado-kado. Santabi. Jadi, mauliate ma amang natua-tua. Na saleleng on mansai arga na piga-piga on di natua-tua i. Jadi, au pribadi, sanga do mandokkon nangkining diskusi au dohot amang penasehat Prof i, anggo natua-tua, nangkaning na langsung sebagai penasehat on. Nangkaning na saleleng on torus ma dia. Molo adong punguan partamiangan na jolo sampe sonari hita punguan Sitohang Boru Bere na jotjot do torus. Jadi mauliate ma amang, di tingkimuna mansai arga i laho palingkathon bona taonta di apala tingki on. Mauliate ma di bapa i. Suang songon i mauliate ma jolo dipasahat rohanami tu ketua lama, amanta Ompu Leon Sitohang boru Sagala. Tindang jo bapa, asa na tindang jo bapa i, nangkin i tindang. Tindang jo bapa i. Ai i do, ai tiga pe mulu nangkin na jo tu pe tindang pe ho sosongon ari. Jadi mansai godang mauliate tu ho bapa. Di pemimpinanmu di taon 2017 sampe 2020, nunga mansai bagak dibahen ho buat tas toa keluarga. Partamiangan na gomos do hami saluhutna, sian anggota, marhite-hite sebagai au ketua sonari, mangido tamiang na gomos tu Amanta Debata. Asa anggiat dilean ganjang ni umur di bapa i, boi ho muse laho maniroi, terangkat gabe penasehat sekaligus penasehat di Sitohang Boru Bere Bandung na humaliangna. Na huparsangapi hami amanta penasehatnami, Profesor Doktor Sitohang, inanta boru Gultom. Tindang jo bapa, sudah saya kata jo bapa i. Tiga pe mulu profesor i tindang i. Ya, tepuk tangan, teman-teman. Iya. Jadi, on ma penasehatna. Jadi, sada nai, Ama ni Muti Sitohang boru Sinaga lagi di luar negeri, ndang boi hadir di apala tingki on, na minta izin be tu punguan. Jadi na paduahon, terangkat ma muse amanta sintua Ompu Leon Sitohang boru Sagala. Tindang ma jo ho bapa, asa lalu tanda ruas i ho na gabe penasehat paniroi di punguanta. Jadi mauliate ma, jadi molo amanta penasehat on tarlumobi tu amanta profesor on, ndang holan nasehat be di anon tu punguan on. Termasuk do gabe imana do menggerakkan motor di punguan on. Mauliate ma di ho amang natua-tua. Marhite tangiangnami tu Amanta Debata, dilehon ma ganjang ni umur di natua-tua i. Asa sai torus natua-tua i berkarya laho padenggan-dengganhon Sitohang Boru Bere na adong di Bandung Raya on. Sahali nai mauliate ma di natua-tua i. Tarlumobi ma di hamu na parsangap hami, Ketua DPW PSSAB Jawa Barat. Na do, sebetulna amanta profesor on do ketuana. Alai ala kebenaran hami anggi doli murul na marulaon di Barat tingki on na marpesta, ba na mewakili ma. Tindang ma jo ho amang na bapangku. Na mewakili DPW PSSAB Jawa Barat. Ah, jadi molo amanta on. On ma na margoar Ama Netti do Ama ni Marta Situmorang. Jadi kebenaran amanta na dua on seksi adat do. Jadi molo adong di angka na manungkun adat, ro ma tu jabu nasida, pasti do denggan hita baenonna sude masalah tu paradat i on. Mauliate di bapa i. Na paduahon, mauliate dipasahat rohanami tu DPC Bandung Raya, Bandung na uli ahu na. Anggo on Ompu, amanta Ompu Rain boru Sianturi. On ma amanta i. Anggo amanta on pengusaha do. Jadi molo adong angka na butuh ro tu amanta on ate. Jadi mauliate bapa. Na paduahon, mauliate dipasahat rohanami tu DPC Kabupaten Bandung. Kabupaten Bandung. Ah, amanta, tindang jo ho bapa, songon na bagak. Ai andigan be sumurung angka bahadoli on be, tindang be anggo songon ari. Jadi mauliate, molo amanta on pengusaha do. Bagian keuangan. Jadi molo naeng manungkun di angka keuangan, hita do angka na lain, ro tu jabu ni amanta on ate. Kebenaran di Belanda do jabu ni amanta on. Marboru Pintu Batu amanta on. Jadi mauliate di bapa i. Na paduahon, mauliate dipasahat rohanami tu DPC PSSAB Cimahi. Cimahi. Oh, tong amanta Ama ni Marta muse. Nangkining oper di na lombe amanta Ama ni Marta. Jadi mauliate ma bapa. Na paduahon muse sian horong. Ketua Horong Raja Pande. Tindang ma bapa. Ah, jadi ia molo amanta on pengacara do. Atik beha hita terlibat di hukum, laho ma tu jabu ni amanta on ate. Kebenaran jabu ni di Junti, Junti Asri. Ah, jadi mauliate di bapa i. Na paduahon tu horong Raja Lumban Nahor. Raja Lumban Nahor. Ise do? Molo na ra dua on, amanta na marboru Nababan do, amanta si pengacara tu. Jadi molo amanta na marboru Nababan raja adat. On do raja adat di Sipitu Ama na parjolo di Bandung on. Na paduahon, molo amanta di bidang hukum do tong on. Atik beha hita na terlibat di hukum, ro tu jabu ni amanta on ate. Ah, jadi mauliate ma. Na patoluhon muse tu horong ni Tuan Suhut. Tuan Suhut. Godang nangkining hubereng isun. Oh, ketua, wakil ketua, sekretaris ni PSSAB do, DPW Jawa Barat. Ah, amanta on mian di Sumpinandon. Jadi mauliate di bapa i ate. Jadi na paopathon muse horong tu Tuan Ringo. Tuan Ringo. Ah, jadi mauliate, bawa on raja adat do. Jadi sude angka na berkompeten do dison sude. Jadi mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu hahadolinami. Rajanami, hahadoli, molo adong di na lobi hurang di hami angka dolimuna na saleleng on, anju hamu hami. Ai tarbiasa do i, molo di hita najolo huingot do na tuatua, molo tangis anggina, sai abangna do dilagai. Jadi on pe amang na tuatua, hami anggi dolimuna, di na marlobi hurang hami tu hamuna hahadolinami, mulai sian Pande, Lumban Nahor, Tuan Suhut sampe Tuan Ringo, na pasti anjung tu anak tu ate. Jadi mauliate ma. Jadi asi ma roha ni Tuhan, tetap hita dipasada marhite-hite pomparan ni ompunta, tona ni ompunta, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Jadi mauliate ma di haroromuna, di hamuna natuatua nami. Suang songon i ma nian di punguan ni Sitohang boru bere na adong di Bandung Raya on. Parjolo mauliate dipasahat rohanami, hami sebagai pengurus, tu hamuna amang inang, amangboru namboru. Dipasahat hamu dope hami laho manguluhon punguanta on di apala tingki on. Sabotulna tingki na di Toba Resto nia, nunga ndang pola be anggo laporan pertanggungjawaban be do kinerja nami. Nga hulaporhon pada saat i, nga paganjangku be saonari. Berharap au pada saat i, asa anggiat pergantian kepengurusan tahe ra. Alai mauliate ma, mauliate ma. Dipasahat hamu dope au laho manguluhon punguanta on. Alai mangido au, mangido tu hita saluhutna, na marhahamaranggi, boru, bere, dohot ibebere. Ndang boi holan ketua laho manguluhon punguanta on. Ndang boi ketua. Ingkon rap manguluhon do hita saluhutna. Memang na saleleng on pe asa hujalo pe on muse, na huboto do hita na saleleng on, selalu do hita sadanan mangulahon angka punguan on. Jadi ndang pola hudokkon sisada-sada be goarna. Alana di Resto Horas pe nga hudok be sisada-sada na mandongani au na mangulahon punguan on. Alai sude do hita na mangulahon punguan on. Marhite sian i, molo di na lobi hurang hami di na mangulahon punguan on, rap dasdasi hamu hami. Ndang adong na sempurna amang dohot hamu inang. Pos rohanami marhite-hite punguanta on lam tetap hita sada ni roha, horas dohot tu joloan on. Antong, songon na yel-yelta di apala tingki on, tabahen ma jolo bahwa nang hita tetap sada. Molo hudokkon Sitohang bersatu terus, Sitohang maju terus, Situmorang Sipitu Ama do, Sitohang, sude hita mandok tolu hali. Yes, yes, yes. Sitohang. Sitohang. Situmorang Sipitu Ama do, Sitohang. Salam jabi-jabi, sahat sangap. Horas, horas, horas. Mauliate. Mauliate, tepuk tangan ma hita tu ketua na terpilih. Mauliate ma amang na tua-tua. Tongtong ma margogo amang manguluhon punguanta tu joloan ni ari on. Gabe punguan las ni roha ma tutu angka anggota dohot na humaliangna. Selamat bekerja, selamat berkarya ma amang di punguan Sitohang se-Bandung Raya. Asa dapot ma nidok sian Dalihan Na Tolu, elek marboru ninna. Partingkian on, masa ma tangihonta sian boru ni punguan Sitohang boru bere se-Bandung Raya. Pinasahat partingkian mandok hata Ompu Hejel Simarmata. Tu jolo, Bapak. Di sada ni roha ni boru se-Bandung Raya, Bapak ma mewakili mandok hata, hata mauliate tu raja ni hulahulanta, suang songon i di hita na marpariban. Horas. Horas, horas. Tarlumobi ma di hamu angka hulahula nami saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Molo au pe jongjong dison sebagai perwakilan sian hami boru bere ibebere, naung dos ni roha nami do i, amang. Jadi sahat ma tabe di hamu hulahula nami saluhutna mardongan mauliate. Na parjolo mauliate ma di ketua bona taon di bagasan sadari on dohot jajaranna, lae nami Ama ni Arga Sitohang boru Lumbantobing. Na paduahon, mauliate ma di panasehat nami na mangalehon sude angka dorongan di angka ulaonta di bagasan sadari on boi gabe martore. Mauliate ma di hamu ketua nami naung terpilih. Suang songon i dohot ketua na lama. Molo tung holan mauliate na boi hupasahat hami marhite angka tangiang nami, dapot ma angka las ni roha, suang songon i angka ganjang ni umur di hamu natuatua nami. Alani on, di hamu ketua baru, hami sian punguan boru, khususna boru bere, mendukung do sude angka ulaon. Ate, las ma rohanami marhite angka hamu ketua naung tarpillit. Jadi, di hamu natuatua nami, punguan Situmorang Sipitu Ama, mandok mauliate do hami di naung ro hamu mangadopi i ma pesta bona taon punguan pomparan Sitohang boru bere ibebere. Molo tung pe holan mauliate sian hami boru, Debata ma mangalean ganjang ni umur di hamu amang, asa tong boi na manironiroi di saluhutna angka punguanta tu ari angka na mangihut. Holan on di hamu panasehat nami, ketua lama, songon i do panasehat, dohot ketua baru saonari. On sada saran sian hami natuatua boru, mangido dohot mangelek hami. Molo boi nian amang, baen hamu ma songon di hita Sitohang boru bere, simulasi paradaton. Alana godang angka na naeng boi mangkatai di angka paradaton. Piga ma hamu nuaeng natuatua nami na adong di Sitohang? Hurang dope. Jadi alani on mangido hami sian boru, amang, asa baen hamu sahali 6 bulan pe adong simulasi di angka paradaton saluhutna, asa gabe boi unang kaku di angka na umposo mangihuthon di angka paradaton i non. I ma elekelek dohot pangidoan sian hami boru saluhutna, asa boi terlaksana sude. Jadi, hami mandok mauliate di ketua, mendukung do hami laengku di sude angka ulaonta, margogo ma lae, dilehon Tuhanta ma angka gogo dohot hahipason di sude angka jajaran di punguanta on. Molo tung hata on mauliate na boi hupasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Songon idok natuatua, balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitadoan, arinta ma gabe, ala nunga marsipaolooloan. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, mauliate ma. I ma sian hami boru bere ibebere se-Bandung Raya. Mauliate ma hatana di bapa i, jala pangidoan ni bapa tung luar biasa do tu hulahulanta ate. Asa adong tongtong boi maniroi hita di angka ulaon adat. Mauliate ma na mewakili boru. Saonari ma naek ma tu hita tu tingkat na lebih tinggi. Partingkian on, hupasahat hami ma tu na pinarsangapan nami, tu na nihormatan nami, na mewakili PSSAB DPW Jabar. Tu hulahula i, Ama Ninti Sitohang boru Marbun. Partingkian on, amang raja nami, pasahat hami ma, asa tongtong hirim do hami pomparan ni Sitohang se-Bandung Raya di angka hata na uli, hata na denggan sian damang. Partingkian on, pasahat hami ma, amang. Horas di hita saluhutna. Horas. Selamat hari Minggu. Selamat berbahagia di pinompar ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Sebelum hudok hatangku, parjolo jo tapangke hata ni ompunta, pataridahon hita sisada anak jala sisada boru. Jabijabi sisangapon. Horas, horas, horas. Na huhormati hami, parjolo Ketua Dewan PSSAB Jawa Barat. Ala di tulang natuatua i, sian anggi doli pinompar ni ompunta, Pangaribuan do ketua ni PSSAB. Jadi, molo tung au pe mewakili natuatua, sada hata ma hita te. Na huhormati hami Ketua DPC dohot sude pengurus ni DPC. Na huhormati hami Ketua Horong dohot sude pengurus, penasehat dohot pengurus ni Sitohang dohot boruna. Saluhutna ma jajaran ni panitia na huhormati hami, tarlumobi di pengurus lama dohot pengurus baru na tarpilih. Anggiat ma tu joloan on boi mardalan hami tu pomparan ni Ompunta Sitohang dohot mardalan tu joloan on. Tung uli jala denggan nangkiningan, dung sahat hami tu tonga ni bagas on, torop hita pinompar ni Ompunta, anggi doli nami Sitohang. Di na mamulai nangkiningan hita acara gereja, songon i ma saonari sahat tu hata ulaonta, ulaon na laho sipatupaonmuna, i ma ulaon pesta bona taon. Mauliate ma dohonon nami tu hamu anggi doli nami, di naung denggan mardalan ulaonta on di pesta bona taon, di pinompar ni Ompunta, anggi doli nami Sitohang, pomparan ni Ompunta Pangaribuan. Tapuji ma Tuhanta. Anggiat mardalan ulaon ni punguan ni pomparan ni Ompunta Sitohang on tu joloan ni ari, sesuai dohot harapan ni punguan PSSAB DPW Jawa Barat. Amang dohot hamu inang, anggi doli nami tarlumobi, tapatarida ma antong sada ni rohanta di pinompar ni Ompunta Situmorang Sipitu Ama i. Unang holan di pinompar ni Ompunta, anggi doli nami, boi hamu marsada. Ingkon tong do hita boi marsada di pinompar ni Ompunta Situmorang Sipitu Ama, di dia pe hita mardalan. Saotik, Amang, sidohononku tu hamu na dang dohot dainang. Tarlumobi ma di Kabupaten Bandung, DPC Kabupaten Bandung, 123 KK pinompar ni Ompunta Situmorang Sipitu Ama. Holan opat do na terdaftar sian hamu anggi doli nami, boru dohot bere. Holan opat KK do. Maksudhu disi, Amang, asa denggan punguanta pomparan ni Ompunta Situmorang Sipitu Ama on, PSSAB DPW Jawa Barat on, boi nian hita marsiamin-aminan, boi hita marsitungkol-tungkolan. Songon nidok nangkin ketua, sisada adat do hita, di las ni roha dohot di dok ni roha. Molo boi pangidoanku, tadaftarhon ma antong dirinta di arisan-arisan ni Situmorang, di arisan-arisan manang di punguan ni Situmorang, di sektor-sektor nang tabaen DPC Kabupaten Bandung, DPC Bandung Raya, songon i nang di Kabupaten Bandung Barat. Asa tarida hita tongtong pinompar ni Ompunta Situmorang Sipitu Ama i, sisada lulu anak, sisada lulu boru, rampak hita manimbung tu ginjang, rampak hita mangangkat tu toru. Molo sada do hita di pinompar ni Ompunta Situmorang Sipitu Ama di Bandung Raya, Jawa Barat pada khususna, torop do hita, Amang. Kebetulan ketua ni anggi doli na terpilih saonnari berdomisili di Kabupaten Bandung do, amanta Ama ni Marta boru Sinaga. Pos do rohangku, anggi doli, di hita na marhahamaranggi, di pinompar ni Ompunta Situmorang Sipitu Ama na adong di Jawa Barat, boi hita tongtong rap hita di las ni roha, rap hita di dok ni roha. Di ari na uli, di ari na denggan, nunga tangkas rohanta, diboan hamu hami sian pengurus DPW Jawa Barat, manghalashon ulaonta partingkian on, ro hami mewakili, walaupun so boi hami sude, na mewakili ro hami mandapothon pesta undangan, las ma rohamuna. Las ma roha nami tutu mandapothon hamuna. Molo tung songon i pe annon raja ni anggi doli, di ulaonta na boi tarbahen hami annon sian DPW, ba las ma roha ni anggi doli nami. Di ulaonta partingkian on, hami sangat mendukung, khususna sian DPW Jawa Barat, boha ma asa balga punguan di pomparan ni Ompunta nang di anggi doli pinompar ni Ompunta Pangaribuan. Songon i ma nian di pinompar ni Ompunta Situmorang Sipitu Ama, rap ma hita di tonga-tonga ni parsaoranta, anggiat tu joloan ni ari on sada lulu anak hita, sada lulu boru hita. Jadi songon i ma hata na pendek, selamat ma di anggi ketua i annon na terpilih, keluarga Ama ni Marta Sitohang na marboru Sinaga, anggiat ma anggi nami boi mamimpin punguan ni Ompunta Pangaribuan on, lam tu dolok tu joloan ni ari on, marbungaran ma punguan ni pomparan ni Ompunta, tarlumobi ma di hamuna anggi doli nami pomparan ni Pangaribuan. Songon i ma hata na pendek na mewakili sian hami pengurus di DPW Jawa Barat. Horas, horas, horas. Salam jadi-jadi Sitangamon. Horas, horas, horas. Tepuk tangan ma hita tu amang natua-tua sian mewakili DPW Jawa Barat. Mauliate amang natua-tua di angka hata na uli, hata na denggan tu hami punguan Sitohang Bandung Boru Bere se-Bandung Raya. Andorang so pasahat hami tu na mewakili penasehat, nisosoan tu hita angka panitia, asa marratapan hita tu bagas, asa dung sidung annon angka penasehat pasahathon hata na uli na denggan, manjalo tua ni gondang nama hita. Asa maju ma annon, ndang pola sada-sada ni goar ni panitia, asa maju ma annon tu jolo. Mauliate ma di hita panitia. Laos sahat ma tu na mewakili natua-tua nami, paniroi di punguan nami, na gabe penasehat di punguan pomparan Sitohang Boru Bere se-Bandung Raya. Mewakili penasehat, pinasahat ma tu amang Profesor Doktor B. Sitohang Boru Gultom. Partingkian on pinasahat ma tu amang natua-tua i. Selamat siang ma di hita sude. Parjolo ma hita dok: Horas, horas, horas. Jadi di sude damang dainang na marpungu nuaeng di bagas on, marlas ni roha hita di ulaon siala gokhon dohot jou-jou ni sian punguanta, di na pesta bona taon na tapatupa sadari on. Alai, jadi, na parjolo ma jo pasahaton, sabotulna, mauliate tu panitia da, ala di rohangku, boi do denggan diorganisir panitia ulaonta on, alai songon na didok ni ketua lama, mana ketua baru, kan, ingat do. Molo na huingot, mauliate di amanta on gabe ketua panitia. Jadi, anggo di rohangku, marningot ma hita, molo marpesta hita tolu taon nai, nga taboto tong laho ise ketua panitia. Iya kan? Ndang pola be ingkon mamillit be hita haduan paling mahali on. Nga profesional inna. I ma na parjolo. Jadi, selamat. Muse na paduahon tu pengurus na tarpilih. Nang pe rupani, sebatas ya syukur-syukur do roha nami. Nah, mambahen kata sambutan ketua punguan na tarpilih. Hape so dilantik dope. Na dilantik dope, sambutan. Alai i ma na masa, tarlumobi alani namboruta si Corona, 2 taon, 2 taon. Jadi, angka disi aja aku marpikiran sabotulna, tu mama na manang dohot au. So botul deh. Gabe syukur-syukur aku, dapat tu si pesta dia dong, nah. Pesta ni pomparan ni Ompu Pangaribuan do, manang pesta ni Sipitu Ama, nga maol hubedaon, ala boti. Kebetulan tanggal 14 Mei, laho pesta do tong punguanta Situmorang Sipitu Ama di Bandung on. Jadi, sebelum adong pelantikan pengurus na baru, ai au kebetulan termasuk do au penasihat di DPC PSAB Bandung Raya, Bandung Raya didok. Jadi, jongjong au naeng dison do huboto. Penasihat ni DPC PSSAB Bandung Raya, penasihat ni Sitohang, ndang huboto be na persis tarjongjonghon. Alai nang pe songon i di rohangku, dohot dongan na siroha di sude hita. Jadi, molo boi, molo di au nuaeng do, ai on ndang pola pesta ni Sitohang, termasuk ma pesta ni Sipitu Ama nama on. Paling tidak, molo tung pe pesta ni Sipitu Ama, on ma na didok na prapesta. Ai pesta na i tanggal 14 annon. Jadi, di rohangku, ringgas hita sude, ai sude na di ruangan on, tong do pomparan ni ompunta Situmorang. Jadi, ringgas hita tanggal 14. Dison do ketua panitia pesta bona taon Situmorang Sipitu Ama. Jadi, manat hamu, Amang, manat hamu, pareso hamu muse jumlah konsumsi tanggal 14 on da. Sotung kurang annon, i do, i do. Jadi, i ma jo tusi. Nah, molo taringot tu angka khusus tu mengenai Sitohang di rohangku, ndang pola be godang dohonon. Jadi, ala boti, adong tolu penasihat di Sitohang. Au sandiri, amanta Sintua B.M. Sitohang, dohot amanta Insinyur M.S.R. Sitohang, i ma na didok nangkin, dia sedang di luar negeri, dia baru. Jadi, hupangido jo donganku penasihat, asa ro tuson mandongani au, asa rap hita mangadopi angka na marlas ni roha di tingki on. Sintua i, Ompu Leon. Asa adong ma na urusan khusus tu angka Sitohang. Alai godang so ulang nai baen sambil mardalan. Mauliate di hita sude. Jala na sada na marpingkir au sian nangkin di dalan. Adong do gait-gait hata ni halak, hata ni halak i so mandok, molo dua inna halak Batak marpungu, marcatur do inna. Molo dung tolu, mambaen trio. Molo dung opat, boha do didok molo opat? Mulai marampok inna do. I do inna do. Molo lima? Hah? Maropat, opat, bertengkar karo, lima do. Maropat, lima, bertengkar karo. Oke. Nah, apalagi na poha inna tu boti. Memang di hita punguan, ndang holan di Sitohang, di Sipitu Ama pe songon i, di marga na asing pe songon i do. Molo saotik hita memang boi do denggan-denggan hita mardame. Marsiurupan di bagasan dame. Alai, ingkon sadar do hita, sering do tong tabege, sering do tong tabege da di punguan-punguan, termasuk dia di punguan, tapi molo lamu godang hita, lamu godang persoalan. Jadi sipata hudok, molo do hita sipata marsinangatan di bagasan dame. On ma sipata na hupingkiri, boha do baenonta, asa boi nian, molo lamu godang hita, boi ma nian lamu tu dengganna, boi lamu marsiurupan. Alai na masa sampe sadari on, santabi, molo tung pe hudok nangkining marsinangatan di bagasan dame, kenyataan do i, terjadi do i. Jadi, di rohangku, manat ma hita, amang dainang, boha ma baenonta. Molo lamu godang hita, lamu rame hita, boi ma nian lamu denggan, boi lamu marsiurupan. Jadi, dison na jongjong penasihat ni Sitohang, anggo on, hupasahat ma asa boi didok sasangkababa tu punguanta, mana jo? Serapat jo tu. Dia tukang foto? Foto jo. Dia tukang foto? Mana dong? Oke, aman. Ndang huboto be nuaeng, Amang, na dia sidohononkon. Alai las ni roha ma i saluhutna. Di parsadaan Situmorang Sipitu Ama, marsada do hita torus. Di hita, Sitohang boru bere, nangkin pe nunga didokkon ketua DPW, baen pe nunga mangkiling, sada hita. Di punguan, di ompunta, Ompu Tuan Situmorang i, parsadaan Situmorang, Situmorang. Nangkin nunga diondoshon tangkas tu hita, di ingananta be masing-masing. Au pe sebagai penasehat nuaeng tu hita saluhutna. Ingkon masuk do hita tu punguan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama di lingkungan tadi. Asa boha? Asa boi hita sisada lungun, sisada las ni roha, mangulahon haulaon. Jala hami pe, di hamu angka haha dolinami saluhutna, na huparsangapi hami, parlu do hami di hamu, anggi dolimuna. Rap na mangaranto nama hita tu parserahan on. Godang nai na so boi taantusi, aha do siulahonon di Situmorang Sipitu Ama on di punguanta on na bolon on. Hulului do i di las rohangku. Taringot tu paradaton, taringot tu parjabuon, taringot tu angka partuturon, tung mansai maol dope taantusi. Taon 75, au gabe brigade Medan do. Jadi nga hurang huboto, na paparani hudo sebenarna jongjong au dison, ndang godang pengetahuan, taringot tu tarombo pe di hita na marhahamaranggi, tung mansai do dope. Alani i porlu pembinaan di hita saluhutna. Jala angka na hurang marbinoto, maol ma dibina. Unang malo imana ndang boi parsiajaran, oto ndang boi ajaran. Hudia nama imana muse. Ima anggo pangidoannami sian penasehat. Jala tangkas na taboto, hahadolinta pe mangundang hita, molo dung ro undangan, harus hadir hita. Songon i nang hahadolinta, nunga taadopi i, nunga tajalo i, di hahadiran ni hahadolinta, baik di las ni roha dohot di dok ni roha, selalu hadir molo adong baoanta tu angka ketua ni wilayah manang ketua umumta pe. Amang Insinyur T. Situmorang, inang i boru Sianturi. Ate amang ate, tong dope kan boru Sianturi? Mauliate ma. Jadi sampe tanggal 14 Mei, nangkaning nunga dipaboa dison ketua DPW PSSAB se-Bandung Raya, se-Jabodetabek ate? Se-Jawa Barat. Marbona taon ma pomparan ni ompu i, Ompu Tuan Situmorang, hita saluhutna tanggal 14 Mei 2023. Renta ma hita. Asa songon na nidok ni penasehat nangkin profesor i, so tung lupa mambahen konsumsi, molo diundang hita hadir semuanya. Jadi so tung lupa mambahen konsumsi na sesuai dohot anggaran dasar na tabahen annon di angka buku bolon i ate. Jala angka seksi dana unang lupa ro mandapothon angka anggi dolimu pomparan ni Ompu Pangaribuan na laho pasahathon undangan tu punguan ni ompunta Parsada Situmorang Sipitu Ama. Las situtu rohanami di kehadiranta saluhutna dison. Ima soso-soso sian hami penasehat tu hita saluhutna, pomparan ni Ompu Pangaribuan boru bere di ingananta be, taingot ma i marhitehite bona taon ni hita Ompu Pangaribuan tanggal 30 April 2023 on. Las ma rohanta, sai anggiat ma Tuhanta na tongtong mandongani hita. Asa songon nidok ni natuatua, sidohononnami tu hita saluhutna, binanga ni Sihombing pinungka ni Tarabunga, gabe ma angka hulahulana, gabe ma nang angka boruna. Songon i ma hata sian hami. Pinasahat ma muse tu nunga be. Jadi i ma na hata sian hami, mauliate ma di hita saluhutna, Tuhan memberkati. Amin. Mauliate ma di amang penasehatnami na tolu, dua be dison, sada lagi di luar negeri. Tongtong masihol do hami amang di angka pandirohonmuna na uli na denggan di punguanta Situmorang boru bere. Mauliate ma amang, dipargogoi Tuhanta ma hamu amang penasehatnami. Tauduti ma acaranta, lam mangido hita partingkian. Songon na hundul hami nangkin, langsung ma hita panitia maju tu jolo. Asa ndang pola digoraon sada-sada be, hita panitia maju ma hita tu jolo. Partingkian on pinasahat ma tu amang bagian na manjalo tua ni gondang. Pinasahat ma tu amang.